Бур ӵукнаен! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько таӵе ивор бордысен. Элькунысь дыкужымъя ӧри пӧсь вулы тарифъёсты выль сямен юнматӥз. Соос кык компонентлэсь луизы. Озьыен, тарифе пыриз вулы дун но дыкужымлы, кудӥз со вуэз шунтыны кутӥське. Сыӵе воштӥськонъёс герӟаськемын тарифъёсъя федерал службалэн выль куронъёсыныз. Но коммунальной юрттӥськет понна улӥсьёслы вулы огъя тариф чакламын бере, Удмуртиысь кивалтэт ву но шуныт сётон понна кыл кутӥсь компаниослы ӵектонъёс дасяз. Соос выль куронъёсъя юнматэм тарифъёсты кылем арын толсуре мында ик кельтыны юрттозы. Озьыен, шаерамы улӥсьёс таяз ӝыны арын пӧсь ву понна тырыны кулэ луозы мийым декабрь толэзе сямен ик. Тыронъёслэн быдӟазы вулэн кубометрез понна будэтэмын луыны кулэ ӧвӧл. Электрон услугаосты калык пӧлы вӧлмытыны кутскизы Якшур-Бӧдья ёросын. Туннэ Черкогуртын улӥсьёс врач доры гожтӥськыны, кулэ ужкагазъёсты люканы, кунсьӧр паспортэз выльдыны быгато дорысьтызы потатэк. Азьланьтоз Надежда Николаева. Якшур-Бӧдья Черкогуртысь Елена Поздееваез интернетэн вырыны нылпиосыз дышетӥзы. Табере нылкышно шугъяськытэк аслыз кулэ ивор шедьтыны быгатэ. Коркаысьтыз кезьыт ураме потатэк эмъяськонние гожтӥське. Улон туж одӥг интыяз уг сылы, азьпал мынэ. Туж умой тани луиз ини, врач доры но гожтӥськыны луэ гуртысь, нокытчы потатэк. Ми трос пол гожтӥськылӥм ини стоматолог доры, кык пол гожтӥськылӥм ини женской консультацие. Туж умой, нокытчы ветлоно ӧвӧл. Электрон услугаосты калык пӧлы вӧлмытыны Якшур-Бӧдья ёросын пӧртэм ӧръёсъя юрттэт сётонъя огъет юрттэ. Туннэ нуналлы отын 18 кун но 42 муниципал юрттӥськетъёсты басьтыны луэ. Ӵемгес адямиос татчы музъемез ас вылазы гожтон пумысен вазисько. Лыктыло деревняос трос, документъёссы оформить карымтэ, озьы ик уло, али трос вузасько, согласовать-то соседъёсынызы. Ну вот, со куспысен ик ӧдъяське ини мертаськон, бакчаоссэс, шуод. Ну и пуктӥськыны ӧдъяло. Черкогуртын улӥсьёс интернет пыр эмъяськонниосы гожтӥськыны, ужкагазъёсты люканы кутскизы ини ке, гуртоос таӵе амалэн ужаны ӧз дыше на. Соин ик центрын нимысьтыз выль сайт дасязы. Отын ваньмыз рос-прос валэктэмын. Со пыр МФЦ-ысь ӧнерчи доры но гожтӥськыны луэ. Сделали электронную запись, изменили график работы нашего учреждения. Сейчас заявители могут обратиться к нам ежедневно с 8 до 20 часов и в субботу с 9 до 13 часов. С 17 часов до 20 могут записаться в электронную очередь. Элькун азьмуртлэн но кивалтэтлэн администрациысьтызы ӧнерчиослэн верамзыя, 2018-тӥ арозь кун но муниципал услугаосты интернет пыр шаерысьтымы 90 процентэз улӥсьёс басьтыны быгатозы ини. Ужез интыысьтыз вырӟытон понна шаерамы 35 центръёс, нош гуртъёсын 200 пала кабинетъёс усьтэмын луозы. Надежда Николаева, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы бырем тэлез коронъя уж азьланьтӥське. Нюлэс удысын тыршись ӧнерчиослэн верамзыя, со кӧня ке ар мыноз на. Россельхознадзорысь инспекторъёс тэль ворттӥсьёсты юн чакласа возё. Нюлэсэз лябӟытӥсь нымы-кибыос медаз вӧлме. Нюлэс лябӟыны кутскиз 2010-тӥ арын. Соку куазь кӧс улӥз, алязы нымы-кибыос. Укатаез зол изъян мискыз, кӧня ке миллион кубометр писпу куасьмиз. Пост ГИБДД-ын отын дежурить кариськом, вот, учкиськом, кытчы, кытысь, кытчы нулло со нюлэсэз, вань-а сертификация, ӧвӧл-а, вот, вань тани асьмен нюлэс али куасьме, вот со куасьтэ, в основном со усачъёс быдто, в основном вредительёс. Вот соосыз медаз мукет районъёсы потэ шуыса, соосыз обязательно чаклано карантинной сертификатын эскерыса поттон мукет районэ. Дуно куо пӧйшуръёсты вордонлы нимысьтыз саклык. Федерал программая кунамы дуно пӧйшуръёслэсь лыдзэс но ваньбур поттонэз кык пол йылэтыны чакламын. Со дуннеысь та удысын тыршись предприятиосын вожвылъяськыны луонлыкъёсты будэтоз. Удмуртиын дуно куо пӧйшуръёсты вордон удысын кык возёсъёс ужало: Кизнерысь но Можгаысь зверохозяйствоос. Вордо чайыосты но кӧня ке сьӧд ӟичыосты. Мумыосыз гинэ 21 сюрс йыр. Кылем арын кыкез ик возёсъёс чайыосты вордонъя племрепродукторъёс луизы. Мийым предприятиос котькуд йыр понна федерал бюджетысь 2800 манет коньдон басьтӥзы вал. Со борды ватсаськиз на элькун бюджетысь 1057 манет. Кыӵе юрттэт луоз туэ, тодмо ӧвӧл на. Россиын но элькун министерствоослэн ставкаос ласянь кенешонъёссы мыно. Положениос тани али разрабатывать каримы, соос милям по новому закону, это самое, ошемын министерстволэн сайтаз и на публичное обсуждение. Отын гожтэмын, что ставка, это самое, определиться кариськозы приказом министра сельского хозяйства. Бигер выжыкылъёсысь тодмо герой Шурале суредъёс вылын. Ижкарысь галерея центрын солы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Татарстанысь, Башкортостанысь, Москваысь тодмо художникъёс ас Шуралезэ суредазы. Проектэ элькунысьтымы художникъёс но, Юрий Лобанов но Сергей Орлов пыриськизы. Азьланьтоз Пётр Пушкин. «Страна Шурале» — бигер суредасьёслэн ӵектоссы. Со кык ар талэсь азьло тодмо гожъяськисьлэн Габдулла Тукайлэн вордскем дырысеныз 125 ар тырмонлы сӥземын вал. 125 художникъёс бигер выжыкылъёсысь тодмо героез Шуралеез суредазы. Котькудӥзлэн нюлэсмуртэз аспӧртэмлыко пӧрмиз. Со сыӵе кӧня ке серемес, кӧня ке кескич, учке но со отрицательный персонаж, малы ке шуоно со адямиослы, кудъёсыз нюлэскы лыктӥзы кыӵе ке но уж лэсьтыны, нюлэскы ужаны лыктӥзы, со мар ке но соослы аламазэ лэсьтыны выре. Но озьы ке но сое адямиос быгато вормыны, со кескич ке но, со пӧрмиз кыӵе ке но серемесгес. Пулэсь, кортлэсь, кагазлэсь, яратӥсь Шурале, Шурале малпаськись, серекъясь, адӟытонын котькыӵе Шурале вань, отын 127 ужъёс возьматэмын. Шуралелэн образэз пыр суредасьёс пуш дуннезэс усьто, улон шоры учкемзэс возьмато. Казаньысь суредась Василь Ханнановлэн аслаз нюлэсмуртэз. Шурале — это я. Всё. Допустим, во мне тоже есть Шурале. Это ведь сказка, она очень такая, по сути, вроде как лесной дух, страшный, леший, как бы нельзя обращаться. На самом деле очень добрый и такая очень народная сказка. Почему её народ полюбил-то? Зэмзэ но, бигер суредаськисьёс оско, Шурале котькуд адямиын улэ. Соос ик ӵекто Габдулла Тукайлэн тодмо выжыкылэныз тодматскыны но аслэсьтыд Шураледэ суреданы. Со, пе, шуд вайыны быгатэ. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Некрасов нимо библиотекаын Тамара Тихоноваен пумиськон ортчоз. Тамара Тихонова — Олимпи шудонъёслэн кык полэс чемпионказы, куасэн бызьылонъя дуннелэн но СССР-лэн трос пол чемпионказы, Ижкарлэн дано адямиез. Пумиськонэ ӧтемын егит спортсменъёс, соос понна висисьёс но, ваньмыз, кин яратэ спортэз. Та пон дыр понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.